Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiiniyade dabbechinoot, Kafi Televizhiiniyadoche gooroch qannitaane no yecha giddetoon haane no yaabe Mihret Maamo yago geddemtaane ciiroch beddaana gallaami gooro. Haane no waanno beshimmona. 18 natona shaashikke bi hiyaa yixoch oogebe Itophiye shoodde shiishenaochi deco macce ikkitinon kuphiye qanna ooge henechotuno gettete. Hagori 20 kaallich oogem shoodde shiishenaochi baaro naboo tuniyona Bonge kateme qeejje mikire kexo ihaaton geddite. Selemoon Tesimich Daakko beete. Bongi kateme mikire kechi inde yaa'e nooneno doono Axnaafu Wolde Tsaadiqi, hagorichi shoodde shiishenaochi decon daggi Itophiye woraafe qannayittinoona, dimokiraasi shafiroon quyeet hinnoona mashaamiyo ikkitinoch imiyaabe qaaroona, 20 kaallich Hosayini katemocha shaashikke bi hiyaayi xiyo 2018 maare natoch qeeci hinnoona geemmotunon gettitone. Ebbaaro shiichoona ubbe kateme naoch baarebeto tunemmona, Bongi kateme qeejje taate shuunech nao shoodde shiishena daggoche ikke nao boono tunetommon baaroon baariteete itone. Baaroon ciinnimmona qannit senedo Bongi kateme qeejje iber ciinni koore kechi sheere qoppechino tunet doono Zerihun Assebina giddeta ihaatiyo giito tunemmona, 20 kaallich baarebeet shoodde shiishenaochi baaroon ciinnimmona dabbim shalligoon kotiteete. Hanach baarebeet baaro Itophiye macce naochi ብሔር ብሔረሰብ baarone, ebiyo 20 natoch kabbare betone getone. Bi kotteto aarayi xioma, aarayi xio shinna shimto jemmari kotte'i, andi hiyo beddeton, hin baarol ngidi no maccoch sheerona, icheti wure naon gaachona, macco bi konantitinon bekkiyoch, bi gaache be baarone getone. Itophiye macco ubba gaxoche gaxo bedda beeto, bich icheti sheeroch koteti sheeron dabbi'i, bi wuron, bi wullon bi gaache beeti, bi konatinon bi bekki beeti, ooge kuphe baaru tonone no arito. Shoye daqqona shiishenaochi baaro, 20 kaalloche baare'i bi beeto, no hanach kateme daqqona baarane no beeto, shoye daqqona maakilaawi waraafoch Hosaani katemoch waam qeminaoch baareemmone, no hanach no kateme daqqona hin shiishenaochi baaroon baarane no beeto, hin no baaroon no baarimmona mallon dano kattona bekke mootone. Ooge qiiconane ebi shiisho bin qeejjibe. Ibet mallon dano hakkito. E mallo wotta quye'i shiijeroch besho. No shoye ikkitinono quyoch. No konatinono quye hamoch ooge gaaco immibeti baarone, and gaawe nuna baare bete mi shalligone taanabet. Federale daqqona andi shaashikke bi yaayixiyoch daggi Itophiye woraafoch Hosaanane bi oogemmo andini no oogimmona no waanen bedda kaaca hamiresh aroch bedda gogona baariye hini shoodde shiishe yeshittinoni kuphiyemmi baaro bi tunoni nolla hanach kateme daqqona tocca beton gude daqqona baareemmone getbe laamish shaashikke bi yaayixo bedda bi hammemmo tunechena inditinona noochon no ciinnemmona oogichi mirikimi baaro. Hagori baaroon bare baarenaoye baribeet mooshenaon tiijichi. Ebbaaroon beshoon kuphiyoch macce kuxinaone quyeete boonoyit mooshenaono tiijiteete. Hagori baaro ebi afno oogiti aara yiixiye baarenaoche baritone mi shalligo taa beete. Ebi amone ikkino no Abbaye goho ci'i, dire'i gaaco imoch bedditi gooroch no oogiyo, ikkino ooge bariti baaronemmi moobetach. Baaro Itophiye wottandi maach showoch bedda hana, bari bare mooyona bi mirton, ano giddiyona, shaahiyochena, teephona bari bare maachi shaddona ooge ikonomi dicoch bi beddeti gooroch kabbare betone. Nonna nonnon ikkochi beeti ogooge projekte na'o, ebiyommon dambe kindi beeti shallige na'o, in kateme umiyono tone bari bare moona maccon ikkochi beeti shuno, shune'i tooci geta macce gachitino, xiishe be bi waati gooroch wotta ha gooricho 20nono baarimmona oogichi imirikkimmona. Baaro baare mona macce ikkitinon kuphi beni biyame beeti. Ila no konattono, no kafichunone, no konattono dufaachon, wota baroochuno xoaachon. Noochon noogi gaata, noochon gaawochan no ishi gaata, baroochuno ta xoon no qai gaata, no ikkitino kuphi behammi. E baaro baarebeti inde nabo, andi shoye daqqona, maakelawi waraafochi ikkocha kobereemmone. Aroch barbare shiisheena uddanemna. Ebbi qilich macce danone. Ikkitino kuphi ketan. Ciiroochino dabbimmochoon beshitete. Tohin baaroolla and Hosaanan bi kabbareemo daggi woraafooch. Hosaanin katamooch bi kabbareemo ebich hadi getone. Hosaanin katamo kabbareemo bi tuneti qodooch aro beddahana. Desheti damba beddaha. Desheti damba bedda beet no macco. Barebare shuuranoona, barebare moyona hin baaroon oogiibeemmi wocho beete. Ebi baaro wocha ciiroochina no aane no wokkale. Hin katamoocheno hin zoonoo gudoocheno hammeemmina'o beet qodooch gaawe moyona ceechiye. Hamiye baroonno tophemmi gooroo tune beemmi shalligo taa beete, galleto. Shaaho won ta gettemmo shaaho barbarimmo gaata, no noono barbarimmo gaatoona. Ikke sho iraggooch beetono. Ta shaacimmoommon oyino shaacii beete, ta shachayimmoommon oyino shachayi beete, nooch qaawii beetoommone, degiyoona, Itophiye ikkittinoon kuphii hamo bi tuneti qodooch, ubbiyoona bi heenon, keyo qaawii heemmi wochoone ta wane beete. Xoobooch Boongi kateme qeejje xephooch danee beet doye kexina'oche kaachet doyechina'o daggooch echee woche tophiyo giito tunemmona, ikkinnooche keejjinnooch bedda kechitina'och wojjoon imona xoobo toocite. Boongi katemoocha 66 miiliyoone biroye damba woxxoona gofeet shatti modele shiiche kote doye kexo diirete. Shiiche kote doye kexina'o ariyoona beddit showaashoon hallooch heenecho tuno gettete Tsiyoon Taaddeli. Diiree shafiroocha danet Boongi kateme qeejje kantibeeno Doktor Taklaab bulli taato doye gattooch bi immit konjoona eb diireet shatti ikkinne daqqe doye kexo doyechina'o ariyoona shuriyoon dechee kotti gaawe daacho kobereemmoch gaaccimmo tunoon arichitoneem. Doktor Taklaab daakkoona doye gattoona bekkebe xurittine irtoon biishoch modele doye kexina'ochi heeno oogeto tittinoon tiijji katemooch shiiche doye kexina'on gofiyoon daakka bare doye qiiceena'on ceeche shuuno kuphita dabbeemmone itoneem. Doye kexoon bare kuxina'ona dane diirit Kaf Gude inde qeejjechino Doono Indaashaw Kabbadi doyo ubbe moyoochi xapho bi tunoommon doye xurittinoon quyooch modele shiiche ikkinne daqqe doye kexina'on gofiyo qaawimmo tittinoon biriitoneem. Doye kexo shiijjero qeceebeeto bi tunoona macco eb gattooch konjo imoona shuuno qaawihe itoneem. Woraafe doye beere hille ulleeno Doktor Desta Ganami bo qoodoona woraafooch modele ikkinne daqqe doye kechi gofiyena'o gamichooch shuune beemoon malletetoneem. Boongi kateme qeejje doye koore kechi ulleeno Genne Wubit Wolde Mikaa'eeli gofo 66 miiliyoone biroye dambe woxxoona kateme qeejjo bi gofito tittinoon biriitoneem. Hanachi hinich no danet inde nabo shatti shiiche ikkinne kime diire programone, arooche tiimmona eb diiriyo gofeeto 7 miiliyoone biro bedda shaggit biroonane bi gofeeto, arooche no tiimmona doye wonjooch bushshena'o doon bono heyachemmoch, bono heyache bono kuxachemmoch wodde gaacon immi beete. Amoch kimooch bono kotemmona mashaamit koto aallon. Andinich itosh ciinnimmona amo beete bono doyi kechich bono maayem kimo beete. Maayon maatichi bono kashem gooro beete. Kimo beete getone. Maa hete ikke kimooch, ikke kimooch waa ina kasha hete arooche gibbota bono doyem kimo barbarone. 5 natooch baro, 6 natooch baro. Ebich doye wonjooch oogi gaaco bushiisho kashe igaawuchi doyoon bono mulli beshire bono ellemmoch wodde gaacone beeto getone. Doyo shiijjerooch ibet gaboona ti ina gofi beet doye kexina'o beetete. Bare kilaasterooch ebommo gofito beetone. Ebo maaheena'on tacha doye kexonno gofimmona bushshena'och ooge gaaco immiye getone. Bushshena'och ooge gaaco immiye barebare xaa'ocho beet shappena'och illa bullich ikke kaal mulemo tachiyaanone, haaduri hini gofete nach wotta bare yibbaatoona bare amoona ciinichi baroon gofiyem none. Ande bi gofonne ciinnemmona uxaro battiye. Uxaro wotta and no gujjeranoochi initiative ona koridere issa bona uxaro uxaremone geta, kaabino giddetone ebin astabaabarona maacichi uxaro wan giyem none ibet shalligone taa beet. And maaci beet qiiceena'on tachi qannayoochena illa macco wanno beshiyem. Amo gaarin ebin illa taato waanen ebin. Ebi 7 miliyoone kechit biro taato waanen bi kechito. Ebo wotta allafeena'on woy doyi beet maaci shappeena'on aabichi tachi bona ibeeton. Hinich macceena'ona tookka macceena'on wotta doye kexo yibbaatitone, bina kaame shalligoon bono shibbeeto. Bi bedda taato ami gaata no bushooch wotta shappi mooyina'on tachem none ibeete. Bare doye kexina'och wotta yaamo yachabe gooroona memo ikke kaal bulle mo ceenano. Bulle doye kotoch ke kal shuuno hakkiyanone. Ebich gore goorona ciinibe tatebe hammemmo yina'one beto. Diiriye shafrocha qaabi Haabigim Itophiye woraafe doye beere hille wulleeno Doktar Dasta Ganem, guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi, taate inde ceekkechino doono Axinaafo Hayle, indaakka guudona katame qeejje shuune wulleena'o danetete. Yeshetanona moodele doye kexino doye xoritinon xiishoch yechet gabon toococh hakkimmino tunon Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbad gettitone. Bixxi dubbiyocha 12 miiliyoone biroye damba woxxona gofeet Bixxa Gennet moodele shiiche kote doye kexo diire shuunon kottite Tsiyoon Taaddalech hande daakko sheqqobete. Guudoch doyo shiijerocha imi shuuraarikona shuunet shuunona moodele shiiche kinne daqqe doye kexina'on gofiyona toociye shuuno gawaate toommosh danehe. Ebiiche ikko Bixxi dubbiyoch Bixxa Gannet moodele shiiche kote doye kechi gofo tooci doya dojje shuunoch qecho tunete. Diire shafrocha danet Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi doye gattocha bekkebe doye xurtine irton kettiyoch shiiche moodele doye kexina'ochi heeno oogeto tunona ebino kuphi dabbiyo qaawihe itone. Inde qeejjechino daakkona dubbiyoch gofeet moodele shiiche kote doye kexo qamni goorona gofe bi toociyo paartichi yaabo tunet pirojektena'on kotti goorona toociye gawaatiye malletone itone. Qaabi Abgim Itophiye maccina'ochu woraafe doye beere hille wulleeno Doktar Dasta Gannami boqo doona woraafoch wodde shiiche kote doye kexina'o gofe toociyoon malletechi echeetina'otta gofiye toommoch danehete itone. Bixxi dubbiye inde qeejjechino doono Daagmaawi Maammi biriitoocha dubbiyoch wodde goore echo tunebe yaaget pirojektena'on kotti toociye qayo ebde cona bi diiriyo hakkehe immon bekkimmone itone. Shiiche kote doye kexina'on beqqimona taato doye gattoch bi immit baret konjon dabbona dubbe taato 12 miiliyoone biroye dambe woxxon kichona qamni goore daggoch moodele shiiche doye kexon gofi bi toociyon biriitone. Dubbiye doye koore kechi wulleeno doono Geetahun Boggaali boqo doona dubbiye taato gofit pirojektoch bo gallaton giddichi shiitina'o doyichina'on doye kexoch daachiyo yebesheta qaawim doye qiicena'on ceeche toommoch boono heenon kechemoch boochon beshitone. Woraafe daqqona Bongi katamocha Bilxiginne Paarti guttine guude haricho ogogona daggi taate yaabechinoch ichon inkottite. Haricho yaabechino daggo shallige kittino bi deyomoch gaba echebeto tuno woraafe Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Fiqiri Amaan gettitone daakkobete. Woraafe Bilxiginne gatte koore kechi wulleeno doono Fiqiri Amaan gettitocha yaabechino daggoch shallige kittinon hallimmo tunon intiijjitone. Magge koci transformationona meeti gattona ikonomi daachena'on ebommono ikkotta boon immi shalligo haricho konji tappenoche boono danebete tunono doono Fiqiri Amaan imbiriitone. Ebi haricho mana manittinon kuphiyona maaci kocinoch ikkittinon hallimmo tunono gettitone. Yaabechino shuunona shuune iiqon danemmin one getono quyehe itone. Beshono shaweechi ajende guuroch googe shalligon hallo harichoche quyemmo tunono immalletetone. Dabbe yiide qamna'och yaggem harichom shabatta balle beddim daggi taatona ogoge yaabechino qoode beetete. Gochi qeechinochi ikonomi gaachitinon xiishoch gaare gijjechi yare baccona yeeyona yeetinon dico qaawummo tuno gettete. Gobi dubbiye goyo kitamite quyona ibaare shuune koore kexo maayi shafire kuphiye pirogiraame baajete degona ashi halle yawona gaare gijje yare bacce shafiro giite dubbiye taate dane moshoche danitanon Beetele Memmir dabbimmo moo giddee mine. Kotte shafroch danet Gob dubbiye inde qeejjech doono Taarreqeny Taaddes biriitocha gaare gijjeena'ochi yaroon woddiyona yeeyona yeettinon daakkona gochi qeechina'ochi ikonomi gaachittinon diciyoch koonjoyma shuuno qaawihe itone. Eb shuunon daachecho tuniyoch sinkronayzeeshine shuuno hooge heenecho tunon malletet inde qeejjechino gatton beshotachoch googona shuuno qaawihe itone. Eb gaare gijjeena'ochi yaroon tache teknoloji ejji miimina'ochi yeeyona yeettinon tachoch mallo hallimmo tunon biriit doono Taarreqenyi yeettino xiishe immo gaare gijje yaroon tachoona baach tuniyanon waanje shuunona tunetoyich iyoona minji maayona dageyo qaawummo tunon shalligichitone. Dubbiye hille qeejjechinona goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kechi wulleeno doono Alemaayyo Ambi booqo doona dubbiyoch gaare gijje yaroon tachoyich ejji yeeyona yeettinon diciyoyich gochi qeechina'ochi gaachittinon xiishiyoch koonjoyma shuunebeto tunon biriitone. Kaf guude goye yaabe gaare gijje yare tache shuune yungire ibaarech doono Saalilih Wondemmi booqo doona gijje yare tache shuuno woye sinkronayzeeshine hinnon gaachech maccoch qaawim diganon immitone. Ooget no ade dabbetinoot goorosh no qanneetaaninoottish dabbitinon shaaheete haanee noon yaababe mihirat mam yego geddetechit no ade qanneenoon tokki gallaame gooro.